Anggidoli. Gabe jala horas, hahadoli. Mauliate ma, ampara sidoli. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di punguanta. Mauliate ma di gokhon dohot joujoumuna, nunga jongjong hami di tonga ni alaman on saonnari. Mulai sian sijalo panamboli, sijalo pamulta, sijalo soit, tarlumobi ma i di hulahulanta. Saonnari pe, anggidoli, na manungkun ma hami tu hamuna, anggidoli. Gabe ma. Jolo tiniptip asa tinoktok, jolo sinungkun asa binoto. Dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna, anggidoli? Gabe ma jala horas, hahadoli. Songon na tangkas na tapaadopadop di tingki on. Ia anggingku, Ompung ni Siabari Doli, di ari na salpu i na marujung ngolu. Jadi tingki on ma, hahadoli, ombasna dohot tingkina. Hupatupa hami do ulaon pasidung ariari ni amanami i. Jala huboan hami do horbo tumpul laho pabotohon tu saluhutna, raja ni hahaanggi, raja ni hulahula, raja ni boru, raja ni sude na liat na lolo. Jala parsintaan nami di hahadoli mangido tu Amanta Martua Debata, asa boan hamu di tangiangmuna. Sude hami na marhahamaranggi, tarlumobi ma pinompar ni anggingku Ompu Abari naung jumolo, na tapaadopadop di tingki on. Asa ditongos Debata na uli na denggan na pinarsinta ni roha ni nasida. Doli. Nunga tangkas dibege sipareon, dipeop roha, di hata sungkun nami, di alusmuna tu hami. Di ari naung salpu i tutu, na marujung ngolu ma sada ama sian tongatonga ni hamuna anggidoli nami. I ma naung tapaadopadop di bagasan ombas on. Marhite i do tutu di gokhon di joujoumuna tu hami saluhutna. Asa anggiat ma antong di siapudian ni amparanghon dapot na uli di angka las ni roha, di tubu ni anak di na so tubuan anak, tubuan boru di na so tubuan boru. Molo hubege nangkaning sian riwayat singkat ni amparanghon, adong dope anak, ianakkonta i, dua nai na so marhasohotan. Asa anggiat ma di bagasan tingki on, di naung dipapungu hamuna hahaanggimuna, rajamuna, hulahulamuna, suang songon i nang borumuna. Anggiat ma antong mangolopi Tuhanta na basa i, dipatudu ma sirongkap ni ianakkonta on tu angka tingki na naeng ro di siapudian ni amparanghon. Hasuhuton nami, anggidoli nami, horas ma hami sijalo panamboli, ba boti ma. I ma tutu, hahadoli. Gabe ma jala horas, raja nami. Hubereng hami, hami sian natuatua, sude hamu sisolhot ni amanta na sarimatua on, tampak do. Anggiat ma tu ariari na mangihut, hobol hamu antong kesatuan dan persatuan. Asa boi angka na mangula siulaon hamuna sogot saluhut. Sai hupaihutihut hami do sian natuatua, dung maralaman amanta na sarimatua. Dijahahon nangkingan jujur ngolu, denggan do amanta on di tongatonga ni huria, di tongatonga ni masyarakat, songon i nang Di bidang adat, las do roha. Anggiat ma di hamu pomparanna, asa badan ni natuatua ma na monding, anggo goarna i pagolu hamu ma. Ala di hamu saluhutna. Didok hata ni natuatua, ia tio aek di sumur, rintar ma aek di bondar. Saluhut ma hamu siganjang umur, huhut sitorop pinompar. Lomak ma silinjuang, lomak ma tinggal bondar. Horas-horas hamu na di huta, horas na pangarantoan, rap lu dapotan pansamotan. Dua-dua. Iyo. Ba. Napuran tano-tano, rangging ma siranggongan. Bangka tondi ma padao-dao. Banggo. Badan ma padao-dao. Alai tondi ma masigomgoman. Ima tutu ni mantong. Suhat-suhat ni solu ma, suhat ma di balena. Leleng ma hamu tampak mangolu, tampak ma di gabena. Horas ma hita saluhutna, songon i ma hata sian natuatua, botima. Sijalo panamboli, raja nami, suang songon i nang parada bius dohot hulahula. Na ro manjumpai. Nunga tung tangkas dipasahat hamu tu hami saluhutna. Ima di angka hata na uli, hata pasu, pagabe tu hami saluhutna keluarga. Nunga tung mansai las roha nami manjalo i di hamu saluhutna di angka. Bisa tajalo ma hami saluhutna, asa abing ma i di abingan nami, tungkus ma di tungkusan nami. Di hata na uli, hata na denggan, na pinasahatmu saluhutna. Parrajaon nami, manjalo ma nang partondianmuna. Horas ma hami hasuhuton, horas ma hamu na ro sian harajaon. Botima da. Ima tutu. Ni jabu na marampang na marjual sigomgom pangisina. Na parembasan ni boru tubu parmeaman ni angka dakdanak. Huhut ma i partungkoan ni natuatua. Di naung rongkong, mulai sian sijalo panamboli, sahat tu boru, hahaanggi nang di harajaon bius, negeri Aek Nauli Sada Panjaitan, mangidohon tu Ompunta Martua Debata, di angka sangkap dohot tujuan, asa anggiat dipasahat Debata na taparsinta tu ginjangan ni ari on, siolo gabe siolo mamora. Asa anggiat marhite i tubu ma tutu di tunggane naposo on nuaeng, na so marrongkap dope, sai ro ma sirongkap ni tondina. Asa boi hita. Mangido ma hami di gondang nami. Ima Sianjur Mulamula, Sianjur Mulatompa, baen damang ma gondang mulamula dohot sombasomba. Asa marsomba jo hami tu na liat na lolo. Lumobi tu Ompunta Martua Debata, asa dipasahat Debata na pinarsinta ni roha nami dohot bona hasuhuton. Baen damang ma. Jadilah songon i ma, Amang parmusik. Di na mardalan hami masisiusiuhan dohot bona ni hasuhuton nami, baen hamu ma na uli na denggan na i. Baen damang ma. Mauliate ma di hamuna saluhutna bona ni hasuhuton nami. Di naung masisiuk-siuhan hita di angka na masihaholongan, di bagasan tingki on, di raja paradatan, Desa Nauli Sada Panjaitan, baik dohot hulahula nang boru. Nunga ro hamu pasahathon pasituak na tonggi. Sai ro ma tu ginjangan ni ari on, tu tonggina dohot tu hansinna siradaionmu. Boi hita marlas ni roha di tingki angka ari na naeng ro. Jadi pos do roha nami di parsintaan nami tu Ompunta Martua Debata. Di bagasan tingki on naung sahat pasituak ni hami, asa niutur dangkadangka angka dabu ebeng-ebeng, manortor natuatua dipaihut hamu dohot hepeng. Horas ma hamu bona ni hasuhuton, horas raja, horas natuatua, horas na liat na lolo. Botima. Amang parmusik, asa manortor ma hami, ima gondang hasahatan dohot sitiotio. Asa sahat na uli, sahat na denggan tu tiona parnidaan ni bona hasuhuton on tu ginjangan ni ari. Baen damang.